«Больше, чем халун менд» гидг флешмоб дахулад, би ода Саңһҗин Босян шүлг умшхв. «Хальмг цә». Кезә, кенә хальмг кергт үүдәсинь медхшв. Зуг өрүн болһн зандрсн цәәһән буслһнав. Цә мөгл биш, давста, үстә, тоста. Таварн сууһад уухла, танд юуһинь келхм. Асхни шуурһн дөгәд, агсмнад халун шатвчн, төрскн теегтм цәәһәсн түшәтә нөкднь уга. Шидрхн хәрәс ирсн шин таньл гиичдән хотын дееҗән бәрүлҗ, хальмг цәәһән нерәдүв. Гиич цәәһим амсчкад, герл чирәдән ивтрәҗ, теегин күүнә седклин догшн халун бууҗ. «Бал цецгнә үнр бас иигҗ ивтрнә, теегинтн каңкнсн үнр цә дотртн шиңгрҗ. Күн болҗ урлдан күргҗ цәәһитн ууҗанав, энүнәс даву ундн олдхинь медхшв», — гив. Яһсн байрта гиичв, ямаран хәрү өгхв? Дахулн сулдсн ааһднь дәкнәс цәәһәсн кевүв. Болв мини умшач бас амтарнь соньмсх. Чансн эзн медх, цәәһин амт күләх. Ирсн цагттн танд эврән чанад өгнәв. Иртн, цәәһәрн тоонав, үүрмүд болҗ садлнав. Маниг олхд амр, мөңк теегт бәәдвидн. Танд хайган илгәнә теегин иньг хальмг.